Adon, a la petèche de lèt, quand l'a iu, o bor d'una gorle, una drôla de forma, avoué de forme drôle su lo pièch. Ève se miriave tot en morèn se zente dèn. L'è efi la rizon po quenta l'on guette en alegrie por una fena o una fuja, la drôla. Mémamèn se dizia pa tozor drôla. Dizémo le zente dèn d'on sorére. Pouè que d'un cou, Ève a chonà on fla pa comme les âtre. Adon, le more la que le dèn, ma fazèn de grognamèn, ancor e tozor le dèn de la drôla. Le prochain, qu'Adan a menache de cambrit, lo zatin de dèn. Ève, tota curiosa, sen fé de brit, se aprotsaye tot doussemèn e a sorprì Adan qui mezieve la poma. Stec l'a ou tan pouire que lo moèr li resta en travers la gorze, de la poma. Le bètson partit en corèn, ma tra tâ, le corèn l'ayè dejà passà, e la zenta admeriave la bèla manire corècta de marchà que l'ayè. L'a trovà très mignon. Qualque jour mé tar, Adan, aterià par lo fla de la zenta, s'è catchà deri un arbèro por l'acotà davantazo. Ève s'en apèchù, que l'a metù rapidamèn en valor se propri avantaz. Tot emochonà, Adan se tenève deri l'arbèro, chèn mé pouì. Yo reprèn. Tot emochonà, Adan se tenève deri l'arbèro, chèn mé pouì pousié. Pouè que la zenta a iu qualque tsosa depassà lo tronc. L'è alà lé vère tsosa e l'a terià dechou. Quenta sorpresa, si ressonna a Adan. Adon, Ève a prit entre so dèc lo son melonà e l'a menà dechendre un Adan franc obéissèn. E voilà pa mé avoué posa lo pià e Adan dènse e founèsson per s'encoblà per lo fon. Nou mi mé tâ lo promì mové, pouè lo secon, pouè tot una pousuire d'enfan. L'è dènse que mon gru, que l'ayè avoué de son gru, que li mémo l'ayè avoué d'ouchon, e chèn tac os ancian des ancian, m'a contà ste lezenda. To chèn esplèque fi proc la grouchor de mon na. Ouè que radontà de mé. L'è a nozatro de fére mor paradèt su tèra, l'è a nozatro de no lassé menà o na comme son menà. E femenà, vou dére comme ne pa solèt, comme pa di que chèn lo mondo que no lasseran a nos enfan e os enfan de nos enfan. E por founic, lo bonjour, por prochain. Bon courage.